Dasar lo. Jangan lupa like dan komen. Dan subrek. Apa? Subrek. Ini koran dua ya. Surkait. Surkait. Subrek apa? Surkait. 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 Ya. Apa? Subscribe. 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 Teh subscribe. Subscribe. Surkait. Subscribe. DJ Sissy on the mix. Nyaper tu sebagai saat mana di sekolah. Matematika mi, kimia mi, fisika, biografi, anu, malas kala ki pelajar kusa'ring. Tolona tommi tu, injo mi disuruh sikola, disuruh pilajara supaya tena pattolo-toloko. Di sekolah ya apa kan di sekolah. Di situ tempat, anu, mencari ilmu, tolo. Kan anak kenapa jadi bawa sekolah, ngerang buku, belajar kamma itu. Kabo. Misara ke SMP, rete di mana? Ih. Dede. Lumayan kan kisah sama. Terus sari mari sekolah. Ite ako, iyami disuruko sikola supaya baji jama-jamannu, tena napattolo-toloko. Ciniki injo taua tenaya sikola. Apaji jama-jamanna? Maeji nginung, maeji disa'ringi apa? Pasimbungi, salah sikede. Nabaji bapakna. Injo mi sikolako. Jadi harus ke sekolah, jadi. Iya. Jadi kunjung sumpah deh. Dia aku tayang kunganu, kulewa. Punna nakana tau panaiki, Uco, panaiki sede. Tidak dikana, nakke deh. Kenapa pada remo, Wak? Remo anne kusa'ring, remo, Wak. Kalau jappai, sakit belaku jappa. Nakke manna tekamma bajina pakasakku, napercayai tantu kana punna nginungi, Uco. Lewaji. Bambanna pore. Ya, bambanna. Tena janjina tau, woi, sisirika kusa'ring motor tena te. Apana tau? Jangan disa'ringi, Uco. Iya, janji tau. Iya. Anu, kusare. Hak lete, hak. Tale-tale kalau lain, surga panaiki se're, panaiki se're, rua-rua se're. Hai, tena janji tau, sisiriku kusare. Hei, tena janji tau. Oi, tantu, eh. Nakucippa tau disari. Ah, cippa kusai, cippa. Oh, jadi dia suka nanti kan, ini pemutur kan. Tapi tidak gini. Deh. Cippa. Bisa, bisa, cippa, cippa. Yap. Nah, kalau politik ini, nanti buka supaya rinne lagi sini rinne. Itu gini, patatoaiko kau. Ingat na ciniki kanne rinne. Letting sedeng. Ciniki ta sa'ring. Sa'ring, Uco, eh. Kurang ajar. Paling rinne, motor kami ini rinne sedeng, eh. Rinne itu mana buangan, eh. Ih, tau disari subo. Ih, kemana? Aduh. Ah, sudah ini tangan leka. Sudah ini tangan leka. Nah, nah. Disa'ringku. Ini lo aku sama, eh. Wih, lo burung tawa lagi, Ji. Ini apa? Ini sambarang. Ih, lede atau surbur? Ih, lede sambarang. Weh, kalang-kalang. Kata nganu, sa'ring tuh, urang bagi poin nama. Weh, ini apa? Ini lede atau ini? Sambarang, surbur, apa kan tuh, eh? Lele, kata botol solongan. Alle botol aku solongan, eh. Ini, ini. Apa itu? Sirangi ma. Tahu sih, jadi kusa'ring dibalik. Sirangi ma. Salah satu. Sirangi ma, nasa'ringa anne. Sirangi ma. Nakke disa'ringko ngaseng di sana bawa anu. Teamako. Rasa kamu nginung. Assalamualaikum. Kang aleng tau ini inung, eh. Itu, oh, kenapa tuh? Ini tena jana kami kutattona injo. Tena bawa mana? Apa? Ini bikin orang ini, jadi inung. Je'ne apa nih? Teai je'ne solongan iya. Tena jako balle-balle? Tena. Punna balle-balleko darah mau apa? Iya. Nyetat toh. Kamu baca ini. Baca nih. Ini tatto. Sakati, saya mabut. Ih. Iya. Tengah di kanan-kanan. Nasa'ring aku kipas kurai ya. Iya. Kipas yang paling. Ngapa? Kamai ki kanginung. Ngapa ka sakit kamu pusing? Panginung aku di luar angkasa, Kak. Mami lampa deh, kali itu sentena jagoan lei. Eh, nakemaeko? Balle-balle jadong disa'ring. Turereku jidukang manne. Weh.